J' vas ichi vous raconter eune tiote anecdote qu'a arrivé à Marie. Marie, ch'étot l' grand-mère d' Chantal. Chantal, all' allot toudis vir s' grand-mère. Toutes les semaines, all' allot vir s' grand-mère pour acouter, pis canter avec elle des canchons. All' avot un tourne-disque, grand-mère Marie. Et puis, y a Chantal, all' allot toudis pour acouter chés disques et puis canter avec s' grand-mère. Et s' grand-mère étot contente de vir s' tiote fille comme cha. Et puis, bah, ch'est comme cha que Chantal a eu des bons souvenirs. Et puis, Chantal, all' s'est mariée. Et puis, grand-mère Marie, all' dit : bah, j' vas y payer quète cosse pour sin mariache. Mais grand-mère Marie, all' avot pas grand cosse, hein. Donc, Chantal, all' li dit : non, grand-mère, te vas pas faire de frais comme cha, hein. Mais enfin bon, grand-mère Marie, all' voulot absolumint acater quète cosse à s' tiote fille à sin mariache. Donc, all' a d'mandé, all' dit : mais quo que j' pourros bin acheter à m' tiote fille ? Bah, y a eune liste de mariache, y a qu'à regarder dins l' liste de mariache. El tante de Chantal, eune des filles de Marie, all' a cherché dins l' liste de mariache et all' a vu, y avot eune poêle cloche. Eune poêle avec eune cloche. Et ch'étot pas trop cher. Bon, all' dit, bah, pour grand-mère Marie, i faut pas qu'all' s' ruine quand même. Grand-mère Marie, all' dit : ah, eune poêle cloche, d'accord. Donc, y a grand-mère Marie, deux, trois jours après, all' dit : bah, j' vas aller, hein, acater chelle poêle. Donc, all' va, puis all' arrive au magasin, et puis all' dit : bah, j' voudros acater... Puis Marie, all' s' souvenot pus du truc, pour elle, puis comme all' parlot in picard, hein, donc all' dit : bah, j' voudros acater eune payelle à sonnette. L' marchand, i l'a regardée : eune payelle à sonnette ? Eh ben, vous m' crérez si vous voulez, mais ch' marchand, eh ben, il a réussi à l' servir et i li a proposé eune poêle cloche. Il a compris qu'eune payelle à sonnette, ben, ch'étot eune poêle cloche. Allez, mes gins, à l'arvoyure et adé !